Chintiyoxhli teyet, oxhimi kaw k'ulnhe heye, nixhtej unin, b'oj ya' mi'. Ta haknhe ti' hawe, hach chawab'e hune' hik'ti' ti' tinanh. X'apni q'alem yul yatut no' kay, hak tu' sb'i. Hune' ti', yik'ti'al kak'onh no' kay sajchoj chu yul hune' ha ha'. No' tx'iw kay b'oj no' q'an kay. No' ti', hunnhetik'a ye no', tom yinh sajach, munil, paxyal, maka yinh hunujxa. Ab' kaw ayikoj anhe yu no' tx'iw kay. Schak'nikoj no' swi' yinh hune' k'olan kaw spehla skawil. Ay, tzet hune' ti'? ab' xhi no'. Nim map te', xhi no' ni'an q'an kay. Ta'an yinh hune' te' nim map b'ay xb'ey no' spech'akoj swi'. Nab' q'alem b'ay x'ah apnoj no', ta'an b'ejb'al q'alemxa yekanoj ni'an ehob'al tu' yu anma. Ayxa na wulik'oj b'eteti' an, kaw k'ulch'an tik'a, wal tinanh kaw tx'ojxa yekantoj la, xhi no' tx'iw kay. Slahni no' yek' yilnoj tzet yetoj sti'laj ha' tu'. Nab' q'alem b'oj kaw tz'ilxa kanoj ha'. Kaw xtit showal no' tx'iw kay yilni, haxkami yehob'al no' ye hune' tu', yatut no' yehi. Hak tu' xu yawtenikoj no' tx'iw kay yetb'i, no' q'an kay, no' us kay, no' tx'ix kay, b'oj no' wayap, sq'anni no' kolwal tet no', ta say no' yanhal hune' sya'tajil tu', haxkami telan q'alem yapnixa kan sk'atanh no'. Hak tu' xu yanikoj no' smuniloj yilni mak kaw xb'ejni q'alem. Sab' xto no' hunxa tz'ayik, hunep yapni no' yul ni'an ehob'al tu', xilni na no' hune' naj ni'an sb'ejni q'alem yul ha', xalni no' tet naj. Tzet hawe yu wuxhtaj? Lanhan hatz'ilnhentoj jatut an, yu tu' matxa chu jaxhni b'eteti' an. Tzet yuxin yul ha' chab'ejtoj haq'alem? xhi no'. Xtx'ixwikanh naj ni'an, xalni naj: Niman cheyute hek'ul winh an, machi ek' hune' ti' yinh ink'ul an. Yuch'an tiyoxh teyet chehalni wet an, xa wila' tinanh an b'ay xhwa' inq'alem an, xhi naj. Haxa pax naj ni'an x'ichi yalni tet yaq'b'ilxa yetb'i ta matxa sb'ej sq'alem yul ha', haxkami ch'etatoj yatut no' kay, b'oj yaq'b'ilxa no' nixhtej yul ha'il no'. Yet xab'en no' nixhtej kay hune' ab'ix tu', xkanhalwikankanh no' yu tzalalal. Hunxa tz'ayik xin, kaw xa xub'li no' nixhtej kay yu tzalalal yet xto no' kuyum. Yohtaj no' ta sajb'ojpaxiloj ni'an ehob'al b'ay ay no'. Sajb'ojiloj ha ha', haxkami matxa mak xb'ejnoj q'alem yul ha'. Kuyb'anile cha' jet. X'ok b'isk'ulal yu no' kay, haxkami kaw b'ejb'al q'alemxa ye yatut no'. Ha' sk'ulal, to pettik'a stxum naj ni'an b'ejom q'alem tzet chal no'. Hak tu' xu sb'ejnikanoj naj sb'ejni aytoj q'alem yul ha ha'. Yatut no' kay, yatut ej no' noq' yet ha ha' yehi. Haka' hayonh, b'aq'in xhkob'ejakanoj kotirni ayoj koq'alem tzannhetik'a b'ay tuwal? Haka' tik'am no' tx'iw kay ti', xikanh sb'a no'. Hak pax tu' ye koxol ti', ay mak ch'inikanh sb'a yunhe mach ch'etalaxtoj ej ha ha', b'oj komi' tx'otx'. Yaja' jichan mach xhja' kotxikin tet, k'ajam jatut koyamanil yehi. Oxhimi xin, ta xhkoheltoj konab'al b'oj tzet chu jehik'oj, matxa xhkotz'ilnhetoj ha ha' b'oj sat yib'anh q'inal, haxkami jatut ye koyamanil.